Aku senang nyu ngan dah, bah. Semua kau aku bilang. Oi, mana dia makan manis? Ke mau kue dah, bah? Dah kau cakap bina kau majak belagu. Ada ke? Dah, dah. Nama kau Yuni? Nama? Nama apa sana? Lah, dia pernah duduk si belagu dengan Yuni. Dia, oh, dia. Oh, nama, sudah, nama sudah, sudah. Oh, oh. Dah, dah. Duduk madal Yuni. Oh, Yuni anak Malaysia. Membawa ni, Yuni transport sama tu. Bela bawa kat apa, bah? Dia kan, pulang kampung saya kan, sikit Malaysia. Cucuk tak mau poin lah. Ha, cucuk-cucuk ni main lah. Ni Yuni, bak mana Yuni tu belagu ni Yuni. Awak. Ni Yuni kan korban. Awak, kau tu jaga dah, cucuk kau dah. Cuas tenang kau Yuni. Cuas dah. Baik duit. Awak. Sama aja. Ni Yuni duduk ni. Dia kayak apa ni? Asal pacuk ni. Nombor si Ui Peri ni dia bah, peri kejahatan. Memang peri. Dah. Awang. Be, mu tetama Yuni be, bak kau sojang, sebaso, dah sinam, sebaso. Si bi sebuleu nak doo dah. Oh. Yuni terdepan. Kita nak belakang. Punya Yuni sikso. Okey. Kita di sudah sikso. Kita, oh, malu sikso yang kedua ya. Cukup satu kali, sekian kali. Mau be. Awang. Ikut lah mau ini. Woi, kau jangan. Gila. Siapa ke berdua ni? Siapa dia? Cowok aku ah. Apa kecek? Apa mising di parit ini? Ya, saya tidak tahan, saya tadi mising di sini. Di sinilah banyak olok sing. Itu lintah. Apa itu olok sing? Apa? Ngapa mising di sini? Di sini banyak olok sing. Saya tidak tahan lagi tadi. Sini banyak. Itu, olok sing. Lah, ulat tu yang bergoyang-goyang tu. Ya, tiap malam bergoyang. Saya tak ngerti. Gila ni ramai gilingannya sih. Budak berdua ni nak ke mana? Nak cari Bu Yuni. Bu Yuni ya. Yuni apa namanya? Wah, Yuni. Yuni Sarah. Apa namanya? Repa. Oh, Repa ya? Iya, Repa. Repa. Ini, ini tuh. Ini Ibu Yuni. Ya, Bu Yuni. Iya. Kok kasar tangannya sih? Iya. Ya, maklum, saya habis mising. Mising sini. Ya. Oh, budak berdua ni ada perlu apa? Ada perlu kemari cari Yuni. Iya. Iya, ini Malaysia, katanya. Ini Bu Yuni. Nggak mungkin Ibu Yuni mising di parit ini. Ini Ibu Yuni lah. Tidak tahan lagi lah. Ini beneran Ibu Yuni. Iya, budak berdua ni mau perlu apa? Yang kemarin pergi ke Malaysia kan, yang tiga bulan tu. Oh. Iya. Yang itu, yang kemarin udah pukul Roni tu, kau pergi tu. Iya. Kan? Roni. Oh, kenapa? Yang kemarin. Ingat dulu. Di Malaysia tu tak ada nama Roni. Oni tu ya, sika kau. Oni, namanya Oni? Iya. Iya. Kenapa? Ada masalah apa? Waktu kemarin, oh, kau tu. Oh, Oni ya. Iya. Saya hampir ingat. Ha tu. Oni kan itu lawan kau. Ini kemarin dipukul. Iya. Oh, Oni. Yang ada utang. Ah, itulah, itulah. Oh, nyolah yang utang ke ambo kemarin tu. Bisa bahasa itu. Oh, bisa-bisa lah dia. Kalau ambo ingat utang kemarin tu, pukul iko. Nyo utang ke ambo lah lamo nian. Ambo pai ke Malaysia tu. Ambo pai. Ha, sudah itu ambo pai tu, nyo ngecek nyo transfer, kecek nyo awal bulan nyo transfer, kecek nyo. Idak, nyo tu akhir bulan idak jugo nyo transfer. Ha, ambo viralkan. Ha, itulah ambo balik ko, nak nagih utang kek nyo. Ha, nyo lah yang mukul kau. Nyo lah pindah kontrakan kecek nyo. Nyo kabur sekarang. Buronan nyo sekarang tu. Kemarin nyo di Cawang, kemarin lagi ambo tadi informasi ada masalah apa kau? Nyo mukul ambo. Oh, mukul kau. Nyo api kan ambo. Kau ngambil koperasi ke nyo? Ijo. Mukul nyo dio. Iyo. Yo, kita pukul. Iyo, kau pegang sayap kiri, kau kanan, ha. Kita pukul nyo. Ayo. Ayo, kita pukul. Iyo. Ayo. Mana rumahnya? Situ. Ayo, ayo. Nomor 3. Berangkat. Oh, si tiko iyo. Apa bicara? Bisa bahasa Rejang? Idak lah. Ambo ni, bicara? Ambo iko tadi kesedak apa tu? Oh, kesedak, iyo. Yo, si Tino. Nah. Aduh, bebek, kalau jalan ikut ambo nyo. Megan, megon, megan, megon. Ikut kau. Baik. Tidak bertelur kau hari ko. Ah, macam mana ini? Kau tidak bertelur, tidak bisa makan aku. Masuk, masuk. Masuk situ. Wah. Apa ini? Masuklah situ. Heran ambo lah. Lah berapa hari, berapa bulan kau tidak nolong-nolong. Ambo nak beli apa tidak bisa lagi. Itu namanya. Bebek. Ayah, iya itu namanya. Hai, hai. Hah? Kenapa kau? Rupanya kau yang ganggu berdua ko. Tidak bayar utang. Iya, dia pukul aku. Iya. Aku takut kalian bertiga, kau datang-datang kau ngoceh-ngoceh, ha? Kemarin kau undang kami. Iya. Di tebing itu. Iya. Gerot kau? Diam. Aku juga nyuruh tadi. Iya, tadi apa kau? Nyuruh ada siko, ngaku nyuruh ada siko. Nyo ngadu ke ambo, ambo baru balik tadi. Ha, kau mukul nyo beduo. Iyo, kemarin. Iyo, ya apa masalah kek kau? Ha? Kamu mukulnya, tidak ada urusan. Masalah kau dulu. 2 tahun yang lalu kau masih ada utang. Oh, utang, mak, mak. Utang belum kau bayar. Itulah kami kompak bertiga ko. Oh, jadi kau nak gomboa kan ambo? Iyo. Diri, maju. Kau. Diri. Apa? Apa? Kau nak. Kau. Ha, ha. Kenapa kau tidak berani? Maju situ. Maju. Bawa di situ. Apa kecek? Satu-satu. Jangan kau. Bawa. Kamu dulu, kamu dulu maju. Diam kau situ. Lawan itu. Maju lawan. Pegang sayapnya. Kenapa kau? Kau berani. Kau nak pukul aku? Hah? Jadi macam mana berdua ko? Tadi tak gerot nian. Ai, tidak berani. Kau siapa lagi kau? Kau Malaysia. Ibu Malaysia lagi. Mundur kalian. Ha. Ada apa masalah kau? Idak sudah-sudah. Utang idak kau bayar. Apa maksud? Kalau mau ngecek utang, utang, jangan utang, utang. Kau aduh, mau tinggalkan anak dua ko. Kau pukul kau. Malaysia. Ngapa kena kau? Nak ucap mu. Aku ingat dan ucap mu. Tidak pukul lah. Ngomong kamu kemarin. Ngomong ibu Malaysia. Kau berdua ko kenapa? Hah? Aduh, kau sini ngeringin, situ ngeringin sana. Itulah nyo tu. Nyo tu lah suruh nyo kita belago, ha nyo. Berarti kau berdua ko sekongkol adu domba. Ha, ayo, adu kambing kami. Ayo. Ha, jadi nyo suruh kita yang belago. Ai, ubo kau yang ubo. Itulah seharusnya pikir dulu. Kau cak orang lah tua, cak kau pikir. Jangan nak diadu orang. Tidak pernah ambo nak adu, ambo adunyo ado. Ibu Malaysia pokoknya. Ha, siko dulu ambo kecek, siko. Siko kau. Siko, siko, siko dulu kau. Kita urus. Jadi nyo berdua ko suruh kita belago, ha nyo ketawa-ketawa. Diam kau. Siko kau berdua. Siko kau. Diam. Dedek, siko. Siko lah. Aku dukung kamu, Bu. Ibu Malaysia. Iya, dukung ibu. Diam. Siko kau, siko. Situ. Siko. Situ. Kau anjing. Kalau kau kemarin kecek. Ya, siko kau. Kemarin kau kecek, nyo suruh mukul ambo, kau yang nak mukul ambo. Kini kau berdua, nyo iko apa kau? Kau palsu kalau kau berdua ko. Palsu, palsu, palsu. Kau grup palsu. Ha. Janganlah kau berdua ko adu domba, yo. Kalau ada masalah, ngecek nian masalah. Ha. Tahu tadi kau adukan ambo kek nyo berarti. Dari zaman mano. Tanggung jawab. Kalau ngomong tu tanggung jawab. Mau kecek jelaskan kek nyo cak mano tu kau tadi. Ha. Apa kau kecek kek nyo kan? Apa tak pernah mau ngecek nyo? Ha, kau ko. Diam kau. Kau apa kau? Nyo itu ajak ambo. Nyo aja anak kau, ngajak mukul ambo kau. Jadi kau yang jahat. Iko pegang saya, aku pegang pianyo. Iyo. Ha, nyo nak mukul ambo. Iyo. Iyo. Siko kau. Kita pukul nyo. Ayo. Diam dulu. Mati dulu. Diam kau dulu. Ambo jelaskan dulu. Kau diam yo. Cak mano? Run. Jadi cak mano yo? Nyo tu ngecek ambo tadi nak mukul ambo, giliran siko nyo dak berani. Ha. Jadi nyo tadi apa maksudnyo tu? Nyo dak berani ambo. Nyo tadi kan itu. Iyo nak mukul dah. Iyo, nyo. Nyo ajak. Iyo. Bukan kau apa nyo idak. Bukan. Bukan. Nyo kita dah. Oh, dah pukul nyo. Iyo, sakit tau. Sakit kita. Kita balas. Iyo. Jadi nyo suruh mukul. Iyo. Bukan kau suruh nyo mukul ambo. Bukan. Bukan. Dan nyo ajak kami. Nyo kecek tadi dah. Oh, jadi kini kau grup nyo apa grup ambo? Grup ambo. Grup Kak Oni. Nian? Nian. Kita cari yo, kita pukul yo. Yo. Satu, dua, tiga. Go. Go.